Pu thotho meri zo ta chapa tu za. Pu chuchu ya le kime tho ke su mo ta. U Chakhesang ni. Kümütü ma küçü küçü ya le kime tho ke su ma su tu. He mele kimo, pu pu za di ka mo kimo. Pu tüpü zumi rüna lü kümüre mi pü, pu tütse mi chün ta, pu kümüsi kiji ta lü, pu kürü kürü fi tsürü mo i chima. Pu tütho mi zo ta lü, pu pu za mi zo ta lü, pu tüli zü rüna lü kümüre mi pü, pu tütse mi chün ta, pu kümüsi kiji ta mo pu mo, pu kürü kürü fi pu mo i chiri. Second summary kota. Second puku zona. Kantükürü alü referee sasi bakası. Sepa kırmızı alüsü, Venuzo Dawhuo, Veta. Pi hichi hi u Chakhesangmi wrestler select thi ko, NWA ki wrestler ko, kümü ko, champion ko. Uko kiri kumsi kobi. Uko chini photo session. Senior category le tübetho thamüzü. Mu under 16 le tübetho thamüzü. Ne rüde diye se, rüsü tütüyo lüküme. Mu ko kiri photo kobi. Thüma, polo sensor thüma to yero sensor pili ko. Uko photo session kara lo, management officials ko, uko CWA officials ko. Sibero se photo session kara lo. Tenero, thüma kata kuma. Team kasa mu thukura kuma nomination committee mu thukuma. Dr. Chekhuve ke